Jêh ri păng lah ma lĕ rngôch: Mbu nơm ŭch tĭng ndô gâp, ăn păng dun nau păng nơm ŭch, tui si tâm rkăng păng ăp nar, jêh ri tĭng ndô gâp. Yorlah mbu ŭch prăp nau rêh păng mra roh, ƀiălah mbu nơm ŭch n'groh lơi nau rêh păng yor gâp mra prăp an. Nŏng he uănh tâm bar trong nê. Jêh ri dăn phung he bĭt măt tu tơ̆, ê lor ma he nti nau aơ, mbơh sơm. Kon tâm rnê Brah Ndu, tâm ôi aơ, hên ŭch nti ndrel. Tâm Nau May Nơm Ngơi, tâm ndrom sămƀŭt Luk kô̆ 9, trong 23, 24, nchih lah mbu nơm ŭch tĭng gâp, ăn tui si tâm rkăng ndrel May nơm. Mbu nơm prăp nau rêh păng nơm, jêh ri hên mra roh. Mbu nơm n'groh lĕ nau rêh hên, tui si tâm rkăng ăp nar, jêh ri May mra prăp an ăp nar phung hên. Ơ Kôranh Brah, lor lơn May gŭ tâm mbung ngơi, nau mĭn kon, jêh ri geh ma tâm pă lĕ rngôch phung chroh May tâm ôi aơ. Jêh ri May nơm tơm ăn phung hên dơi gĭt rbăng nau nti aơ. Yorlah nê kon jêng nê ndruyh nê, bêng ma nau tih mhĭk ƀơ̆ ƀơch, mâu dơi gĭt rbăng ôh tâm Nau May Nơm Ngơi. Nau Brah May săm nti ăn ma kon lor lơn. Jêh ri ma lĕ rngôch phung biăp May tâm pă nê, tâm ôi aơ, ăn dơi ndjôt prăp nê nau ngơi khlay May tâm nuih n'hâm, tâm nau rêh jêng, nau hên gŭ rêh tâm ăp nar. Kon jao lĕ kan aơ pă ti Brah May, mbơh sơm tâm nê nau khlay May, ma moh săk khlay May nơm tâm khlay Yêsu Krist. Amen. Ri he saơ tâm trong tơm phung he, he sŏk trong 4 ƀe. Yorlah mbu ŭch prăp nau rêh păng mra roh, ƀiălah mbu nơm ŭch n'groh lơi nau rêh păng yor gâp mra prăp an. Nê jêng trong tơm ma phung he tâm ôi aơ. Ma yor mbu nơm ŭch prăp nau rêh păng nơm, jêh ri he saơ. Tơ lah he saơ nau nê, mâm nau Brah Ndu ngơi păng lah kơt nê. Yorlah neh ntu he saơ nar aơ. Ŏk ngăn he saơ nau kuan tâm nau rêh jêng phung he. Tâm nau gŭ ngao, tâm nau lŏ kan, mâu lah tâm nau mĭn, mâu lah tâm nau rvê, mâu lah tâm nau ŭch, mâu lah nau ƀư tâm ăp nar. He mâu tĭng ôh tâm nau Brah Ndu ngơi lah, jêh ri ntĭng ma phung he. Ndơ nê yơh nau Brah Ndu ngơi păng lah prăp kuan ma nau rêh phung he. Nau prăp kuan ma nau rêh phung he ŏk ntĭng. Nau ndrŏng kuŏng, nau geh jêng, nau hư pham, nau ŭch rŏng tâm nau rêh, gŭ rêh tâm nau vay kon bunuyh vay geh. Nê jêng nau prăp kuan tâm nau rêh. Bi nau tĭng tui si tâm rkăng, jêh ri tĭng Kôranh Brah, mâm nau nê ŭch lah? Tui si tâm rkăng, he n'groh lĕ nau rêh kon bunuyh. Nau ŭch rŏng ăt he jam lĕ. Tâm ban, he saơ neh ntu aơ. Nhih geh, he ŭch nhih đŏng, jay geh, he ŭch jay đŏng. Mâu lah ndeh geh, he ŭch geh đŏng. Ngơi ma ur sai, ur geh, lŏ joi ur đŏng, sai geh, lŏ joi sai đŏng. Nĕ he saơ nau rêh prăp kuan ma nau rêh kon bunuyh. Ƀiălah tơ lah ŭch tui si tâm rkăng Kôranh Brah, tĭng Kôranh Brah, He geh lĕ ndơ neh ntu. He mhôm lŏ kuan ôh, mhôm lŏ ruan ôh, mhôm lŏ joi nau lư n'găr ôh. Gâp ŭch ntât đah lĕ ma bă tâm cá nhân, mâu lah tâm rnglay săk, tâm mpôl băl, mâu lah tâm knŭk kna. He saơ nar aơ. Ndơ he geh, he ŭch lŏ kuan đŏng, ŭch lŏ ƀư gay ma lư n'găr đŏng. Ntăn sa lah he geh ndeh ngoai, he ŭch ndeh bar. Ndeh bar mâu hôm ueh đŏng, ndeh pe đŏng. Ndeh pe tâm năng lơ ndeh puăn đŏng. Nĕ jêng ngơi tâm cá nhân phung he. Pi ma mpôl băl, mpôl băl gâp geh jêh mpôl dŭm aơ. Gâp lŏ mpôl ŏk đê̆ đŏng. Mâu lah ngơi tâm knŭk kna. Geh knŭk kna, bri gâp dŭm aơ, bu hŏ geh jêh bu chua ta aơ. Gâp ŭch lŏ kuan bri păng nĕ đŏng, gay ma sŏk mpôl gâp đŏng. Ndơ nĕ nau Brah Ndu ngơi păng ŭch lah nau chỉ trích. Nduih lah ma kon bunuyh hôm e kuan tâm rnglay săk, hôm e kuan tâm nau rêh jêng, hôm e kuan tâm nau kơnh ta neh ntu aơ. Ndơ nĕ nau Brah Ndu ngơi lah nau nĕ jêng ndơ rnglay săk, prăp ma rnglay săk. Pi nau tĭng Kôranh Brah, mâu di ôh lah lĕ ndơ nĕ he mâu ŭch, mâu rŏng. Tâm ban lah mâu ndơ Brah Ndu hŏ ăn jêh ma phung he. Ăn ndeh. He geh. Tơ lah Brah Ndu ăn bar ơ̆, nau Brah Ndu ŭch, mâu hôm ôh nau he lŏ kơnh, lŏ chưn, lŏ ŭch rlau lơn ma nĕ đŏng. Mâu lah ur sai, he hŏ geh jêh ur ngoai sai ngoai. Ƀă ƀă lah, gâp mâu hôm ŭch ôh ur gâp. Ur gâp lĕ ơm lĕ ranh lĕ, mâu lah kăt aơ kơt ri. Ŏk ntil. Gâp lơi ur aơ, gâp lŏ joi ur êng. Mâu lah sai gâp mâu hôm ueh. Lĕ ranh mâu lah ŏk nau ji nau kuet, mâu lah ŏk ntil lŏ blau ma mi lah, bla, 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 bla. Gâp lŏ joi sai êng. Ndơ nĕ nau Brah Ndu ngơi nduih lah ma phung he. Không nên lah ma phung mpôl he hŏ chroh jêh ma Kôranh Brah. Ndơ nĕ jêng nau kuan prăp tâm rnglay săk. Lĕ ndơ nĕ jêng ndơ rnglay săk ti ti. Tơ lah he hôm ƀư lĕ ndơ nĕ, nđâp tơ lah he chroh kơ đuĕ nơm. He mâu hŏ hăn tui ôh si tâm rkăng ndrel ma Kôranh Brah Yêsu. Tơ lah he tui jêh tâm si tâm rkăng ndrel ma Kôranh Brah Yêsu, he n'groh lĕ ndơ nĕ. N'groh lĕ nau ŭch, n'groh lĕ nau rŏng, n'groh lĕ nau kơnh. Gâp ngơi gay ma têch lơn. Tâm nau he gŭ rêh, nau vay he geh. Tâm ban ntŭk he rƀŭn nar aơ. Ma yor he knŏng hôm e bar pe nuyh. Yor ma nau kơnh, yor ma nau ŭch, yor ma nau kuan. Gâp năl hăn rƀŭn ta ri ueh đê̆, bunuyh ŏk đê̆, ta ri răm đê̆. Tơ lah he geh nau mĭn ta nĕ, nđâp tơ lah he geh nau chroh tâm he. Ƀiălah nau mĭn phung he hôm e geh nau sưr, hôm e geh nau kơnh, hôm e geh nau rŏng. Hôm păng maak lĕ ta năp Brah Ndu. Yor ri nau Brah Ndu lah, nđâp tơlah he geh nau chroh, nau mĭn he hôm e geh nau kơnh, nau mĭn hôm e geh nau sưr, nau mĭn he hôm e geh nau mâu ueh ôh ta năp Brah Ndu. Nê lĕ nê, nau tui si tâm rkăng he, nanê̆ he mâu hŏ geh ôh. Tơlah mâu nau si tâm rkăng he mâu hŏ tui ôh tâm ăp nar.